अजय, ओका बैग में से देख तो सही, पैसा पड़ने वाला है यार। हाँ, तो वही तो मैं तमे बता रियो थो। चलो, चल के पैसा चोरी करां। क्या है भाई? अरे भैया, तमारा बैग से पैसा गिर रिया था, तो हम तमे बताने आ गया। हम गलती से टकरा गया था तमसे। अच्छा। अरे धन्यवाद यार भैया होन, अभी गिर ही जाता। क्यों भैया, वैसे इमे कई सामान रख्यो? अरे, तमे क्यों बताऊं मैं कि इमे पैसा और दो सोना का कंगन रख्या है। क्यों भैया, वैसे तम जा कहाँ रिया है? अरे वा भी तमे क्यों बताऊं मैं कि भोपाल तक जा रियो है। अरे भैया सुनो तो, हम तो तमे बता रिया है नी कि हम भी भोपाल चल रिया है, तो क्यों नी अपन गेले गेल चल चलां, अपनो सफर कट जाएगो। हाँ, तो चलो, चलो। कुछ तो गड़बड़ है। वैसे भैया, भोपाल बहुत दूर है, क्यों नी अपन एक दूसरा के कहानी सुनाता सुनाता चलां। इमे अपनो कदे सफर कट जाएगो, मालूम भी नी पड़ेगी। अरे भैया, तमे कई बताऊं मैं, हमारा कने एक असी भैंस थी, वा इत्तो दूध देती थी, इत्तो दूध देती थी कि हम पूरा देश में, है नी, सप्लाई करता था, फिर भी वो दूध खत्म नी होतो थो। अरे भैया, उनी भैंस की एक और खासियत थी, ओका अगर एक सींग पे कहीं को बैठ जातो नी और वो यूं कर देती थी, तो वो इंसान स्वर्ग में पहुंच जातो थो, और दूसरा सींग पे बैठ जातो नी और यूं कर देती, तो वो नर्क में पहुंच जातो थो। यार भैया होन, तम सही कह रिया है, असी भैंस होन नी, किस्मत वाला होन के ही मिले। यार जितेन, भैया ने तो कहानी सही मान ली यार। अब एके लूटां तो लूटां कसे, इको बैग, पर कई ना कई करके इको बैग तो लूटनो ही पड़ेगो। लो भैया, मैंने सुना दी कहानी, और म्हारी कहानी सुनते सुनते अपन कदे मेन रोड पे आग्या, सूझी नी पड़ी। अब तमारी बारी, तम सुनाओ कहानी। तो भैया होन, मैं सुनाऊं अब कहानी। तो भैया, कहानी सुनाने से पहले म्हारी शर्त सुन लो। कदी तमने म्हारी कहानी के झूठो मान्यो, तो तम म्हारे 10 लाख रुपए दोगा। ठीक है भैया, सुनाओ। तो अब कहानी शुरू करां अपन। तो भैया होन, तमे कई बताऊं मैं कि पिछले साल म्हारे इतनी सोयाबीन हुई थी, इतनी सोयाबीन हुई थी कि मैंने उनके बेच बेच के आईफोन की दुकान खोल ली थी, और उनी दुकान में से आईफोन भी खूब बिक्या। मगर वो मैं कई बताऊं तमे, बहुत अफसोस की बात हो गई एक। अफसोस की बात हो गई? अरे भैया, कई अफसोस की बात हो गई, बताओ तो सही यार। अब यार भैया, तमे अब कई बताऊं मैं कि म्हारी उनी दुकान में से एक तो आईफोन 13 चोरी हो गयो थो और एक आईफोन 14 मैक्स चोरी हो गयो थो। अब इत्तेफाक देखो तम कि आईफोन 13 तमारा हाथ में दिख रियो है म्हारे और आईफोन 14 मैक्स तमारा हाथ में दिख रियो है। अब भैया होन, तम म्हारे या बताओ कि तम म्हारी कहानी के सच मान रिया कि झूठ? और कदी तम म्हारी कहानी के झूठ मानो तो ला दो म्हारे 10 लाख रुपया, और कभी सच मान रिया हो तो म्हारे ये दोई मोबाइल दे दो। बाप रे। जितेन भाई, इने तो अपने ही टोपी पिरा दी यार, पर भले कई भी हो जाए, इसे अपना आईफोन अने इको बैग अपन लेके ही रहांगा। अरे भैया, शर्त का मुताबिक हम 1-1 लाख का मोबाइल हार गया यार। अब तम हमें नाश्तो तो करा दो। अच्छा, तमे नाश्तो करनो है? हाँ। अरे, इमे कई बड़ी बात है, लो चलो, करवा दूंगा तमे नाश्तो। जितेन भाई, म्हारे रीस तो असी आ री है कि यू बैग छुड़ा लूं, पर छुड़ा भी लांगा तो कई मतलब, मोबाइल तो इकी जेब में। सुनो, तमे इनी होटल में खिलाऊं मैं, चलो खानो। अच्छा। तम दोई असो करो कि यहाँ बैठ जाओ। सुनो, म्हारा कने जो पैसा रख्या है, वे तो कोई के देने का रख्या है, और म्हारा कने रख्या है दो कंगन, तो उनके बेच के तमे खाना खिला दूं। ठीक, ठीक भैया। क्यों भैया, तमे दुकान पे काम करने के लिए लड़का की जरूरत है कई? हाँ, हाँ भैया, है नी। तो भाई देखो, म्हारा कने दो लड़का हुन है। अच्छा, ई दो हैगा, तो कितना रुपया महीना में काम कर लेगा ये दोई? अरे सेठ जी, 5000 रुपया में दोई काम कर लेगा। इतना सस्ता? हाँ। तो एक बार पूछवा दो मुझे। क्यों, एक दूं कि दोई दे दूं? हाँ, दोई के दे दो, दोई के। अरे जितेन भाई, कंगन की कह रिया था यार भाई, तम भी तो कई बोलो। अरे मैं कई बोलूं रे, म्हारो तो जान उना 1.5 लाख का आईफोन में है, बाप कने फंसा दियो तूने। देखो सेठ जी, दोई की बोल दी उनने। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, लो ठीक है, ये 5000 है, रख लो। ठीक है सेठ जी, अब मैं जा रियो है, तमे जसो लगे असो काम करवा लीजो इन दोई से। ठीक है, ठीक। तो भैया होन, वे सेठ जी के मैंने कंगन बेच दिया है और उनने कह दी है कि इन दोई भैया होन के पेट भर के खाना खिला देगा। और भैया, म्हारे थोड़ी जल्दी है, तो मैं निकलूँ अब। कई करां जितेन भाई, अभी पकड़ां कि खानो खा के पकड़ांगा एके? अरे, वो तो पैदल जा रियो होगा, तो कदी भी पकड़ लांगा अपन, पहला खानो तो खा लां। हाँ, लो, चलो। लो सेठ जी, जल्दी खानो लगवाओ यार, हमें भूख लगी। खानो? अरे नाना होन, खानो तो तमे सांझे 8 बजे मिलेगो। अभी तो पीछे बहुत सारा बर्तन पड़्या, पहला उनके जाके साफ करो। बर्तन साफ करो? अरे भैया, तमे हम कई काम करने वाला नजर आ रिया कई? 1-1 लाख का तो मोबाइल चलाए हैं हम। अरे चलाता होगा तम तो 1-1 लाख का मोबाइल। मैंने ओके पूरा 5000 रुपए दिया एक महीना काम करने का। तम तो ये बताओ, जूता खा के बर्तन मांजोगा कि ऐसे ही मांजोगा? अरे नहीं नहीं भैया, बिना जूता खाए ही मांज रिया। अरे मांजना तो पड़ेगा, वो तो अपनो बाप निकल्यो है, 2 लाख को चूनो लगा गयो अपने। चल।